Ke abu apa, ane abu abang boru, ani berme, nyahang ane, rigma riu dongne magbu kai kete mai mete, gotung arum, nyangne nyada arum, melenge, Nyishi agam sam seling nyala jo. Anyang B ge agung nyode anyi din diobar lo, tugung gamle chingsenge. The second Sunday of Advent times of year B. Poricho. Poricho si Isaiah ge kitab luke. Nga ge nyiam mato, buluam mato, hala na ge Isor bingdo. Jerusalem ge hapukam bingto. Bulu ge sakakum nyode henyum bo hala buluam me khaptam do. Bulu ge richi rimur ham me bingri hapa kune. Yehova Isor ge alak luke bulu ge pap malang gube lenyi gu lebo ya be me narak nyikune. Gungri aku kyagli besar do. Yehova gube jangha gangda lo lamta aku maki mau to. Ngulu Isor gube deha gangda alam dingda nampia piane koi aku maji to. Kero malangam bagring mato. Gyaba putung la nyodi amnya tukring mato, takba nyodi am hapa putung be hoge tungba iba ham jaring be. Ho, Yehova ge yunam lo ngam chingmu tarine, hoge ham laing karing nyi malenge kabam tari, Yehova ge agam luke sam bing pakone. Zion ge potam no nyodi be no ang to, gamro jak be hakam gu gugnyu palo no gukto. O Jerusalem ge potam no, busuma be gukto. Judah ge kemunyi bingto. Na ge Isor si ke, kato, si ke serlo Isor, atur jak hadung do, me ge alak ke hilaram doge do, me ge aila chinge, me ge tugung jibenge, meam lebo yapa. Saya sobu aing saya tunglungam me hodung do. Saya kuam chapo tula jodo. Me ge tergung lo chating tula jodo. Hoge bulu ge an malangam donu ku namlo be rochum do. Philo ge gamchere. Bingbak mingge se kumna gan, Psalms 85:9 to 14. Bingbak mingge: Philo nga, nage sesimai anya abiuam katam tube ka, hoge nage rengpiam ngulu aulo katam tube ka. Philo Isor hugunake gyotari na ngo ter ka tari. Mege nyiam serso agamam me gyotari pa. Philo nga, nage sesimai anya abiuam katam tube ka, hoge nage rengpiam ngulu aulo domu tube ka. Meam busu hingde bu nyi gube mege rengpinge jakteng jak be alak lo dope pa. Hebela nguluge gangda kide lo mege yunam lo nge dobeng mu dobe pa. Philo nga, nage sesimai anya abiuam katam tube ka, hoge nage rengpiam ngulu aulo katam tube ka. Sesimai anya abiu ngela saktam king hagape jogrek tarine, dingda loteng ngela serso nge mopup detak basu tarine. Philo nga, nage sesimai anya abiuam katam tube ka, hoge nage rengpiam ngulu aulo katam tube ka. Saktam king hagape kide luke sangcha bukcha tarine, dingda lotenge nyido au luke kabap lu tarine. Philo nga, nage sesimai anya abiuam katam tube ka, hoge nage rengpiam ngulu aulo katam tube ka. Huguneke alpa ham Philo jitarine, nguluge kide nge asi amar bukpar ling tarine. Philo nga, nage sesimai anya abiuam katam tube ka, hoge nage rengpiam ngulu aulo domu tube ka. Mege atuk chobe dingda lotenge ang tarine, hoge mege lalam sampe kube laung bakap kabji tarine. Philo nga, nage sesimai anya abiuam katam tube ka, hoge nage rengpiam ngulu aulo katam tube ka. Pori sing, anyi din pori si Peter ga likinam pui puta taknyi luke. Hebe mabdi, nga ga ajing tunglung nga, mangmuk se ma jakteng aku jak dopa. Huku he, Philo lagbe alo loking he, anyeng hajar jarking aing ripane. Hoga anyeng hajar jarking he, alo loking aing ripane. Meam jihe nyinyak bu aku be nyi kegu ge mangku be Philo jihe mapane. Hebe mabdi, nulu lagbe me yanu changam yado pa. He hi apo aku nyikam nyemu nangma dube hoge nyichar kiam mangkur mangdi char balo bolak dube rido. Hebe mabdi Philo ge alo he decho nasi bu aing be hatari. Hoge dogum tereng laila nyido nge nye tari. Hoge kapa dube dobu melenge eme natung tarine hoge jikha tarikune. Saching la hoge huku ho dobu melenge eme gurim hatarine. Kurim lo lungki dadiye suku sibe hape tarikune. Huku gube dar jakbe hoge darak nyibe rila nul sangdung nya dube ripa. Isor ge aloam kaya dungbu nyibe hoge ham anak hadung mudobe kaya dungbu darak nyibe sangdung to. He nyi lokam huku alo ho nyido aonge eme lo guyup hatarikune. Hoge dobu lungki nge ugu lo jikha tarikune. Mege bingriku be niti nyido ao sargo la niti sachingam ngulu kaya dungpane, hugu lo dingda loteng melenge aping dapar be rido be do tarine. Hebe la nga ge abang boru tunglung nga nulu ge kaya dungri nyi hanglek ku mabe hoge kachu tanyak bak mabe sangnya to, hebe rila sarso malo be nuluam me kapa tarine. Philo ge gamchere.